Koman sa va ? Sa va touzour bien, in. Sa va touzour bien ? Oui, i komans a fé fré in ti pé la. Koman sa, oh, koman sa, mé na in bout tan i komans a fé fré. Oui, oui. Non, mé la, lé ankor bonèr, donk i fé pa tro fré. Ah, dakor. Donk, la, sa va, mé bon. Bon, ouais, voilà. Apré, talèr, fo sortir la doudoune, in. Ouais, la dernièr foi, nou la mèt in kapitèn an kuizine, mé la, nou sa mèt in avoka an kuizine. Eh oui. In avoka an kuizine ? In avoka an kuizine ki sa fé poison rouz é sauté poulet, non ? Sauté de poulet, ouais. Ouais, sauté de poulet. Sauté de poulet avèk di poivron dedan, sé sa. Ouais. Voilà, parske akonpagné, bien entendu, avèk lékip de Kanal Austral, voilà. Donk, banna sera toujours là, donk pou édé, pou, bah, peut-être conseiller aussi certaines choses. Ouais, ouais. Mé apré, sé li ki fé sa kuizine, sé li ki désid koman li vé fé. É donk, nou lé la, zis pou akonpagné. Ok, in, mèt in avoka an kuizine. Eh oui, i fo, in. Ouais, ouais, mé pa in avoka sat i manz la, in. In avoka lé pénalman rèsponsab de sak li fé. É an plis, in jeu de mots, in. Mèt in avoka. Ouais. Lé zavoka osi, i apèl pa mèt, koi. Ah, si, mèt in avoka. Ouais, ouais, ouais. Mèt, mèt in avoka. Ouais, mèt, machin. Voilà. Ok, ok, bé lé bon, alor. Voilà, donk, nou, sa va, voilà, alor. C'était le petit jeu de mots du jour, in. Ouais, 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 ouais. Dé zan ankor ki fé la kuizine, ki shant osi de lot koté. Toto ki va osi. Koman sa va, mésyé Toto ? Akonpagné ce soir avèk nou. Bonsoir, Jean-Claude. Ou lé bien, mésyé Toto ? Kom in mardi. Kom in mardi. Touzour sur le même rythme, in ? Mèm ritm. Oui, fo pa, fo pa. Ah, ou sa mèt in avoka avèk ou an kuizine ? Peut-être, peut-être. Maître. Je sais pas. In ? Mèt Jean-Jacques Morel. Voilà. Ce soir en cuisine. In ? Avèk in kari poison rouz. Ou sa okip de sa, ou ? Sa spésialité, sa, poison rouz la ? Non. Si, non, in ti pé, sa di spésialité kan mèm. Mé tout le moun i fé sa. Tout le moun i fé sa. Apré, pétèt nana bonpé té koné pa, i fo anlèv le san. Ah, ouais, ouais, donk, mont talèr, ankor in foi, parske mi trouv dé zan sort shomin, i di amoin konmsa, in, ékout, mintnan la, in, mi fé kom Toto la di amoin, kom Toto la di amoin, i anlèv le san dedan, san kayé, fo grat sa bien. Oui, mé déza, touzour pran le tan. Ouais. Manzé, sé in afèr, fo lé prop. Ouais, ouais. Apré, si ou pran le tan, ou fé ali bien. Mé si ou fé an vitès, é ou vé pa nétoiyé, bin, ou manz in ti pé sak i fo pa. Voilà. Ouais, ouais, voilà. Apré, mi profit lokazion la, na dé ti fiy i gard anou touzour. Ouais. Sé dé ti fiy la, la, ma trouv azot pa tro lontan. Inn i apèl Marine, é lot i apèl Lydia, inn i apèl koman, mé Tunizi. Ah bon ? Zot i rogard anou toultan si Kanal Austral, mi fé in ti big up. Sé bon, ok, alor. Marine, koukou. Ok, alor. Bon, in instan, sa voir ou anba an kuizine, alor. Lé bon, donk, ou koné an se moman, in. Oui. Ouais, ouais, banna i vien in ti pé pli tar, néna Milien akoté, mi sa voir li in ti kou, in, parske la, Milien la, in, li lé antrin prépar zépis, kom dabitid, in, avèk son gro Kanal Austral dan son do. Mésyé Milien, koman sa va, oh ? Bien. Milien Germinal, in, sa out korvé de tout lé semèn, sa, dé k'ou ariv, ouais, parske la, ou komans avèk lay, zoignon. Sé le lay. In, ah, ou ri, Océane ? Oui, je ris. In, parske Milien, li plis lay, plis zoignon solman. Li vé pa dansé, li èm pa dansé. La, le lay i fé kour le diab ? Lay i fé kour le diab. Lay i fé kour le diab ? Alor. Voilà. Eh ben voilà. Voilà. Lay i fé kour le diab, alor, in. Sa i prézant anou in artis pou linstan. Oui, oui, dan in instan. Kan Jamalé. Oui, ouais, sé sa, li la di Kan Jamalé. Ouais, sé sa. Kan Jamalé. Sé sa, sé sa. Ah, moin, mi sava, moin, demin matin. Bin oui, bin voilà. Ah, bin oui, mi sava. Kan Jamalé. Ah, n'importe quoi. Eh ben, c'est un jeu de mots. Oui, c'était une blague. Voilà. Voilà. Kan Jamalé. Ok. Alé, si jamé li va alé, moin, mi sava demin matin. N'importe quoi. Ou koné sak i vé dir Kan Jamalé ? Non, mi koné pa. Sa i vé dir, Kan Jamalé, sa i vé dir quand Dieu va partir. Ah bon, kan Jah va partir. Ah ben oui, tiens. Alor. Si, mintnan lé for, tu vois, intelligent, hein. Ouais, ouais, ouais. Bon, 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 mi sa voir li in ti kou, épi apré, mi sa voir Bernard. Ok, Océane, nou retrouv dan in instan. Bon, zoignon, lay, kom dabitid, zordi. Ouais, je prépare les oignons pour les cuisiniers. Ouais, pou le kari poison, parske le sauté de poulet. Voilà. Quand on vient ici à Kanal Austral, il faut être au four et moulin. Ah bon ? Fo èt partou. Dakor. Lé bon. Lé bon, alor. An parlan du four, mi sa oir in ti kou le four de Bernard, moin. Bernard, donk, an atandan ke mésyé Morel i ariv, lé zan konmsa, fé in ti zafèr an atandan, ou sa fé in ti kadiak. Hein ? Ah, alor, ou sa kuizine. Explique un peu le contexte. Voilà, èksplik anou. On devait faire un sauté poulet. Ouais. Ok, pour faire un sauté poulet, il faut quoi ? Du poulet. Ouais. Sauf que, il y a pas trop longtemps, on devait faire du poulet croustillant. Ouais, ouais. Il y a un ensemble de choses qui a fait que, bon, on n'a pas pu faire. On n'a pas pu faire, ouais. Et du coup, dans le poulet croustillant, il y a quoi ? Du poulet. Du poulet. On avait déjà du poulet. Mais bon. Donc là, on fait un petit poulet croustillant. Voilà, hein. Donc avec un petit poulet qui est assaisonné, sel, poivre seulement là, pour l'instant. Avec un peu de siav, hein, mais pas n'importe quel siav, siav à l'original. Voilà, siav noir. L'original, hein. Hein ? Siav noir. Siav noir, voilà. Et la poudre de manioc, après, on l'a trouvé ? Ouais, la poudre manioc, juste là. La poudre de manioc est là, mais la poudre de manioc, elle est là, mais nous, on a aussi de la poudre de manioc un petit peu différente. Ouais. Là, en gros sachet là-bas. Ah, donc ça va être bon. Hein, on prend le gros sachet, là. C'est bon ? Et après, c'est où que ça fait ? Ah non. Ah non. La mi regard koman i fé. Ah bon, ah oui. Mi kroi ke sé ou ke sa fé. Non, non, non. Ah. Je laisse les professionnels faire, vous voyez. Profésionèl fé. Voilà. Lé bon. Ah non, non, atann, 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 atann. Ah, explique-moi, explique-moi. Ah, explique-moi, explique-moi. Ouais, déza la, in ti big up à Sylvie. Ouais. Sé in gars vréman, hein. Tout le tan li lé la. Li réfléshi, li étidie bien lé zafèr. Ah, lé bon, lé bon. Big up à li, hein, parske li sé di, ah, télé pa kontan. Christelle, tout gard la télé la. Amèn lé gro sashé de poud de maniok. Non, lé bon la, non, non. Non, lé pa bon sèl-la. Atann. Nou na dé sashé de 1 kilo. Sa sé dé ti trik. Mé lé bien osi sa la, mé nou na dé frigo. Non, an fèt la, sa, atann, in instan. La mi fé frit in ti pé, apré mintnan la, apré nou mélanz avèk sa. Ah bon, dakor, mélanz pa tout suit avèk poud de maniok alor. Non. Hein, ou fé frit ali in ti pé dabor. Bah, apré li lé pa kui, non. Ah, li lé pa kui dabor alor. Voilà. Dakor, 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 lé bon alor, OK. Voilà, nou fé frit ali in ti pé avan. Bon, mé nou suiv, nou suiv, nou suiv aou alor. Hein ? Lé bon ? Ah, mé an profit la. In ti big up à Sodémark. Joël Bang. Ou koné Joël ? Ouais. Travay Sodémark. Li doi fé in gran trik, koman i apèl sa ? Bouyani shé nou, la fine déza ni shé nou. Hein ? Ah, donk in gro big up à tout sé sékrétèr, li tout an mèm tan. Dakor alor. OK ? Bin, alé, lé bon. Nou artrouv. OK. Lé bon, alé, in instan, vien oir, ouais. Pandan ke luil i shof la, Christelle laba dan, la atann rod, ou trouv pa ousa lé ? Hein ? Hein, bin, lé ladan, non ? Hein ? Ah, lété pa ladan. Oh, bann-la la ranjé. La ranjé, la ranj désou, sa. Bon, ben, la ranj désou. Fo sa shèrsh. Eh, ou sa fé in pé de bonbon piman osi ? Voilà. Bonbon piman préparé de chez Mamie Charlette, hein. De Mamie Charlette. Donk la, i rès anou zis pou fé frit. É apré, sé bon. Eh bien, bon, apré, nou nora in ti pé de tapas konmsa. É sa, sé mon plato de yèr soir, sa, ankor la, sa, alor. Le plato rès intak. Ah, ben ouais, fo ramas ali o plato, hein. Lé bon. Konmsa, mont ousa bann-la ramas sa, la. La poud de maniok. Ah, OK. Voilà. La, ou fé frit lo poulé, hein, ou la vi, hein. Hein, ou fé frit lo poulé in ti pé avan. Dan in wok. Voilà. Sa fasilite la tâche, la cuisson. Tu perds tes mots, hein. Bon, la trouvé la poud de maniok, hein. Ah, bon. La trouvé, hein. Ou la trouvé la poud de maniok, hein. La trouvé. La trouvé la poud de maniok. Ah, bon, parske, o fèt, la, mèm, normalman, li doi fé bouyir in ti pé la viann. Avèk in ti pé sèl, poiv. Ouais. Apré, kan la fini, mélanz avèk la poud la farine, dé troi, in ti pé poiv, in ti pé sèl, in ti pé afèr, épi tout suit, alé, sé pou, i fé in ti poulé kroustiyan, tou sinpleman. Lé bon, alor. Bon. OK, alor, hein. Bon, i sa rod de fèy konbava pou, sé tou, bezoin fèy konbava. Ouais. I fo ke sa kour dan la kour, voilà. Bon, Christelle, i lès in ti kou, konm sa va in ti kou dan la kour, OK. Sak néna konm fèy de konbava dan le fénoir, la. Bah oui, bah malheureusement, oui, c'est noir bonheur, hein. Bon, mé normalman, ékout, le poin, avèk in sizo lé méyèr, parske avèk sizo, i gingn pa zéping, avèk in kouto, i gingn kou d'zéping, la, avèk sa. Ah, bah oui. É bon, ah, ou sa prépar dé ti bonbon piman. Enfin, moi, je prépare l'assiette, hein, tout le temps, il fait ça. Ah, ouais, ouais. Fé pa bonpé, nou lé pa nonbré se soir. Non, non. Dakor. Mé bon, la, OK. Ouais. Pou linstan, laba, i prépar la mizik, mé ariv in instan, égzak, parske nou fé la bas, égzak, in instan. Ah oui, dépêche-toi. Hein ? Lé bon ? Dépêche-toi, mi sa rod konbava. Oui, Toto, mi sa va, la. Ékout, in ti moin, lé bon, voilà. Voilà, dan le fénoir, la, mi vien rod fèy konbava. Ben voilà, ma fine gingn mon fèy konbava, lé bon. Hein, Toto va, sra kontan parske i tann kri si moin dopi talèr, li vé fèy konbava, li vé fèy konbava. Voilà. É dan le fénoir, i voi moin rod fèy konbava. Ah la la. Azala, konm di bann malgash. É voilà, la, le poulé, la fine, moin, ma fine rod fèy konbava, é le poulé osi. La fine fé frit ali in ti pé, pa bonpé, hein. La pa fé frit poulé bonpé, hein. Peut-être 2 minutes. Ouais, même pas. Pa plis ke sa. É la, nou va mèt desi poiv é ansuit poud de maniok. Ouais, voilà. Sé sa, hein ? Poiv é poud de maniok. É la, ou sa kontinié la kuison. Hein, li sa sali luil, la. Hein ? Déza fine sali, moin. Ouais. Hein ? Mé lé blan avèk tout sa, poud de maniok, ti moin, la, hein ? Voilà. A koté, Toto, ou prépar lé légim. Sé zis konmsa. Hein ? Sa, sé lé poivron. Hein ? Lé zoignon. Sa, sé pou le poulé, hein ? Lé bon. Hein ? Voilà. Donk, ankor la zinzanm, la, hein ? É voilà le sak de farine de poud de maniok. Lé pli ékonomik ke kan ou pran dé ti trik konmsa, hein. Voilà, hein. Pli fasil, hein. Bon. Sé koi sa ? Sèl shinoi, non ? In ti pé sèl shinoi dedan. Pou done le gou. Kan ou fé poulé kroustiyan. Ouais, ouais. Hein, hein. Alor, bien, la, nou rajout in pé de luil parske lé pa asé, hein. Sinon sa, si ou mèt pa asé d'luil, sé koi le problèm ? Non, mé li na fé pa tro, tandi kan li flot andan, lé méyèr, hein. Kan li flot, kan li noir. Li kouv pa, an fèt, sé sa. Donk, li kol, li kouv. Fo le kouvrir pou li soi sho. Ah. Ah, li kroustira pa. Oui, mé oui. Ah la la. Donk la, ou lès de luil bien sho. Gard lé zafèr, moin, lé zis éséyé, hein. Alé, tès la, oir. Parske la, ou di li kroustiy. Ah. Isi, nou na dé fason. Soi ou mèt, koman i apèl la, lot, sa i fé dir la, hein ? Ouais. Osi an plis, sé konmsa isi. Sa i apèl in chicken. In chicken. Chicken. In chicken frisé. Ouais, in chicken. Et avec la chapelure, c'est pour rajouter un peu de jaune d'œuf, ça, non ? Ah ouais. Avec le jaune d'œuf est meilleur aussi. Ah ouais. Donc là, on a les points. Fé ansanm. Sa sé moyen du bor, hein, té pa prévu sa, hein. Ouais, hein. Erezman, navé in pé de maniok isi kanmèm. Et pendant ce temps-là, Monsieur Toto coupe les poivrons. Tèlman konsantré dan son poivron ke, bin la, kas èk moiyin. Ou la rajout in pé la kol. In pé la kol, koman i apèl la kol la ? Spésial. Apré, ou koné sa, lo bon kalité. Ah, i paré. Lo karé, lé méyèr avèk. Donk, nora in pé sra san kol é in pé avèk kol, hein. Dézièm fourné, la. Lé méyèr a la min, hein. Konmsa. Sé la pou batay avèk kiyèr, la. Batay avèk kiyèr ? Ba oui, la, ou kas sa koté sa, la. Sa va, apré tout lé bon. Alor, gout ali. Bon ? Lo gou lé bon ? Ah. Ma pa gouté ankor. Ou la gouté ? Sho, sa. Ah, sho, sho, sho. Alor, sèt-la sra méyèr normalman, hein. Dèrnié ti tour. Dèrnié ti tour, apré lé bon, la. Dèrnié one. Alor, èske té méyèr avèk lo ti kol dési ou bien san ? An fèt, avèk lo ti kol, mé in ti pé plis lo gou siav. Lo kol, sé siav. Voilà. Donk, voilà. Déza, la koulèr lé parèy, hein. Alor la, lo tan ke Monsieur Morel i ariv, on komans a préparé tout sa. Ouais, prépar tes épices. On prépar tout konmsa, bin, sa va èt konpliké. Mé non. Voilà. Ah, on a pas dit que c'était bon. Sho, sho, non ? Pa sho ? Malbar, sa pa rien, sa. Malbar i manz lo fé, i manz lo fé osi. Alor, in pé lay, in pé de zinzanm. La, lo poivron lé déza la. I a koi ke se soi bezoin ankor, la ? Dé zonion ? Zonion. Ah, mé bien, sa, on ékay lé zonion. Koi ? Sé sa, ékayé, éféyé. Éféyé. Ouais, ékayé, sé in poison. In poison. Sé bon, lé dakor ansanm. Oui, parske i a pa zékay. Donk la, tout lé prèsk prè. Lé déza bèz in ti pé. Pou sa bèz an freestyle, mèt a koté, hein, si li vé pa, la. Non, non, la, sa va, la. Ouais. Konmsa, si li vé pa, li koné li gingn shoizi, hein. Donk, in ti bransh, in ti fèy kaloupilé dedan. Donk la, on mèt tout an plas. Apré, bon. Alor, la, on asézone in ti pé la viann. In pé de sèl fin. Poiv. Poiv fin osi, hein. On pé mèt gro poiv dedan, pa sa ? Ouais, gro poiv. Lay, la. Lay. Lay, lo zinzanm. É in ti pé de kaloupilé la kol dedan, mé pa grav. É avèk ? Avèk lo siav, lo vré siav. Lo vré siav. Sé koi lo fo siav ? Sa, sé lo vré, lot, mi koné pa, sé pa lo vré, mé pa parèy. Anfin, ouais, la, sé monsieur Cohen, la, domin. Pardon, sé sa. Fé dé bétiz, la, hein ? Ouais, la, domin, mé sa. Ah oui. Ah oui. La, sé pou la Sa, sé pou la marinad, sa. Hein ? Sé pou la Apré, ou lès ali in ti pé repozé ou pa ? Ba, mi lès repozé in instan, mi fé kui, mi mèt la apré. Kosa ou fé, ou va reform ali ? La té déformé. Ay, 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 la kasé. Non, mé sa, sé parske la shofé, la refroidi, koman i di sa ? Donn in ésplikasyon, té. Parske de baz, kan ma mi adan lo, té pa konmsa. Ouais, bin. Kan ma mi adan lo, té pa konmsa. Bin, fé an boulèt, parèy, bon, mal, alor. Pa grav. Fé lo ti trou dedan, pa. Ah, gay pi. Gay pi fé lo ti trou, la. Ay, ay, ay. Mé i mank in pé de luil osi, non ? Oui, mé pi, gaspiy de luil, non ? Gaspiy pa, gaspiy pa. De luil lé shèr. Ay, ay, ay. Ouais, bin la, sa, sé lo bon dèrnié. Sé pa. Bon, bon, bon. Ou va manz ali kanmèm, in, lo gou lé bon, mèm si li vien pa grav. Mé sa la vréman bien kramé la, sa sé lo ti trik. La fine bien sho, pas in pé de luil dedan. Fo pa tro noyé ali non pli. Ah non, non, sa tro gra. Donk la, nou atann ankor in ti pé, de luil shof in pé, apré lé bon. Oh, lo fièl de luil fine sho. Ah oui. Flanm konmsa, sa bril amoin la, in. Sa bien fé, ah, zamé sé pa... Zèt pa i trouv, in ? Zèt pa mi a koté, in. Ah oui, non. Koman sa di dousman ? Parske sa, sa trap dan mon shové la. Fouti, in ? Mé, ouh la la. Gay pi fé dan la min, in ? Ah la la. Sé bien, mé ba, i yèm de fé vréman sa ? In ? Ba, i yèm de fé vréman sa ? Yo. Bon, alé, mé la, sa, ou komans a èt dousman. Ok. La, lé flanbé a koi, la ? Mé la, nou fine mèt lo rom, nou flanbé. Mon Dieu Seigneur. Fé pèr. Eh, sa va pa mal, sa, in ? Fé in ti priyèr avèk, koman ? Kèl priyèr ou la fé la dsi, don ? In ? Kèl priyèr ou la fé la dsi, gard sa. Sé zoli, sa, moin, in ? Mé kèl pèr, in ? Mé i arèt pa ditou, koman i fé la ? Sa bril amoin vréman, la. Donk la, ou fé frir touzour in ti pé la viann. Donk, apré, i kui ali, va dir, in ti pé. Sa i kui ali. Apré, pou lé kous, in soté, fo pa lé tro, la fé, in. Donk, konmsa, apré, talèr, lé pli fasil koupé. Bon, lé asé kui ou pa ? Pran lo bon, lé bien, ou gingn pa, pa lé bien. Bon, la, sé kui. Ah ouais, ouais, bon. Pa bezoin plis non pli, la, sinon sa i kram, in. É la, de luil lé bien sho la, la sa va pli vit. Sé touzour lo mèm promié ki pran plis de tan. Oté, ou vien mèt lo fé vréman, in ? Ou vien mèt lo fé, in ? Ou vien sa, ouais. Mé koi, mé, ah la la, ouh ! Alé, va. Alé, retourn in kou la, kan sé bon, ou vien antié. Gard la grandèr de flam la, i ariv ziska lo tèt. Eh, atansion, i bril in morso sosi la osi, in ? In ? Atansion, i bril in morso sosi la. Ah. La, ou va alé, ou la ? Ah, mé non, mé non. I fo, i fo. Atann, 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 atann. Alor, la, ou gout, ou voi si lo parfin lé bon. Oui. Kri, kui, lé parèy, lé bon mèm. Lé in pé la kramé, mé pa grav, lo pli bon, sé pa la koulèr, in. Non, non, ouais, bon travay pou fé la. Mé kèl idé pir afèr, lo pir afèr o kui. Mé kèl idé d'ashté in poison koupé é pa ékayé. Ouais. Pétèt ke lo poison, se sra abandon. On verra. Alor. Lo ti marmit de ri, sé lé... Marmit de ri. Ouais, lo pti. Lo pti, donk, ou di, alor, in pé de ri dedan. Ah oui. La, sa fé, i armèt in pé. Koné pa. Ouais, ou pé mèt dan lo ti marmit, omoin pa de gaspiyaz. Ba oui, pa de gaspiyaz, sé bien. Ouais, sé bien, la. Alor la, lé prèsk fini, la, lo dèrnié tourné. É apré, konmsa, nou atann zis talèr pou fé lo soté. In ? Asistan ojourdui, hin. Ouais. Sé in mésyé ki ariv pou préparé o moin de manièr. Konmsa, lé trankil. Hin ? Apré, ou lès ali fé. Apré, si i mank in nafèr, ou donn in ti kou d'min. Ouais, trankil. La, i a tout. Ouais, la, sa i... Ah, nou, dopi kan nou fé la kuizine, sé pa in problèm pou nou, hin. Ba oui. É sé in pé lézot, hin. I fo, i fo. Hin ? Konmsa, nou gout in pé la kuizine de tout le monde, hin. Ba ouais. Sé koi, koi ? Prépar la sos tout à l'heure, la. Sé vréman zis pou tourné. Ah, ba, lé vré. Sé de la ti kuizine. Lay, zinzanm. Voilà. Konmsa, tout sa, sé pré. Ah, zis mélanzé. Voilà. Bouj pa, sé mor. Avèk poiv. Et là, on mélange un peu. Voilà. Et là, elle est bon. Tout est bon. Alors, on s'entend où ? C'est galère, hein. Là, il faut au moins 20 minutes, n'a plus fait ça, n'a rien que ça. C'est le pire truc à faire, hein. Et regarde, tu stresses encore, là. Ouais, ok, pas bien, là, viens, naissance, mais dans le commun. Allez, paire de mains en plus, c'est bon. Bon, voilà, mésyé Morel. Ou ariv, tout nout zafèr, fé zafèr. Tout est prêt. Tout est prêt, é ou koné fout kari. Sa, sé ou i fé. Nou, nou la mèt an plas, koi. Korèk, sa. On va changer un peu de place, là, alors. Ben, sa pou Toto, sa. Ça, pour préparer le petit cari de poisson. Konm li sa fé son kari poison, hein. Donn in kou d'min. Ah oui, il faut... Oh, ah, si nou i èd pa, donk, sé sa, i èd. Madame, madame, koman ? Hein ? Ben oui, il faut aider. Alors, le petit boucanage, là, c'est pour les petits moustiques, au cas où. Ouais, té, moustik, la, pa tro, an se moman, hein. Ah oui, ça, c'est les frais, ça. Voir quand le soleil commence à se coucher, là. Ouais. Tout bann ti bestiol, i sort. Sa sé rienk dan la shalèr, ouais, sa, normalman. Ben, mi koné pa, défoi, mintnan, le tan lé pi parèy. Dan livèr, ouais, pa sa. Ben, la, nou la in ivèr bizar, mintnan, nou. Défoi, i fé tro fré, défoi, i fé sho. Ben, tu connais, foutu. É par kont, la, moin, la, sé in ti biyé pou in pèr, Sint-Sizane, té bien, mé bien, té in bon pèr, sa. Ah, pèr Claudis. Gard, sa, pèr Claudis, té. Di gard pèr Claudis, sa, ou fé bien la min, dopi ou fé la min, sa. Mès 6 èr, tout demoun i vien. Lontan lavé pi, ouais. Ou la amenn in bon afèr, Sint-Sizane. Bravo, hein. Il a remanié un petit peu, donc maintenant ça va. Ah, té, sé in pèr vréman trè, trè bien. Li voi lé shoz konm i fo. Parske, o fèt, dopi la mintnan, mès 6 èr pou moin, mi sa va pa la mès, moin, parske a in moman doné, mi di, té, mi navé labitid alé mès 6 èr. Mé la arété. Oui, lontan, té fé la mès 6 èr. Apré, tout demoun la bezoin sorti, koné sa lé trankil. Voilà. Apré, kan li arivé, mèt sa la, mi di, té, bé, lé bien, sa. Mé la, moin la trouv ke sé in bone shoz ke li la fé, franshman. Konpliké pou zéré, mi pans, hein. Konpliké zéré, mé sé kèlkin ki koné zéré. An plis, sé in pèr sort Sint-André, hein. Eh oui. Donk, ba, la, té, mi yèm bien laba, hein. Navé de valèr, hein. Donk, a Sint-Sizane, li na plis valèr ankor. Di pa sa, koné pa. Néna valèr partou. Sé bon ? Bon, alé, bon, alé, mi lès in kou tomat. Sé bon. Kontinié koup ali trankilman. Alor, ti kotomili. Ouais, in ti kotomili dan poison rouz. Poison rouz mèm, koman i apèl lo poison ? Sé in rouz ananas. Ou arèt, in rouz, koman ? Mi koné pa. Sé in rouz kèk shoz, mi koné pa. Ananas. Dakor. In rouz, alor, mi kroi ke sé ananas, mé mi lé pa tro sir. Ouais. Siva, i paré ke sé ou ki sa kuizine poison, la ? Non, non, non. Je suis en observation encore. Ah, tu es en observation, hein ? Apprentissage encore, il apprend. Alexis Gajamalé, comment ça va ? Ça va, ça va. Hein ? Tu cuisines un peu, toi ? Hein ? Tu cuisines un peu ? Té bien oblizé. Oblizé ? Pou manzé, pou kuiziné. Kan ou fé 15 an an Frans, laba, souvan manz in kari, koman ou fé ? On est obligé d'apprendre. Ah oui, c'est sûr. Ah bon, et c'est quoi votre domaine d'activité en matière de cuisine ? Ah, moin, mi fé tout, moin. Tout ? Mi fé tout, tout, koman ou la anvi manzé, mi fé. Ah, ah bon, dakor. Mé pa di ou lé bon, hein. Pa di ou mi fé. Ah non, ben, si ou fé laba, lé bon, ou trouv lé bon produi laba osi. Té, ouais, sur la fin, té trouv plis, ouais. Ouais, ouais. O débu, té pli difisil. Ah ouais, ouais, ouais. Kan ou di o débu, sété kèl zané, sa ? 2000. 2000 ? Ah ouais, ouais, ouais. 2000, 2001. Ou la fé bonpé d'tan laba, an Frans, sa va ? Konbien d'tan ? 15 an. 15 an ? Ouais, sa va. Sé pou sa. Sa va, sa va. Bien kontan de rantré ? Oui, bien kontan. Konbien d'tan isi La Rényon, la, konmsa ? Dopi kan sa la romèt. Té fé 8 an, 9 an. Ah, dakor, ok. Voilà, oui. Ok, sa va. Sé pou sa ke mi koz kréol, té. Ah, bon, dakor, dakor, dakor. Parske la ou té, si té, konm té vien arivé la, ah, mi té gingn pi koz kréol. Bon. Mé Toto, la, ou la dézign Sivaldi konm kuizinié se jour, di. Dakor. Hein ? Ah, li gingn, li. Li gingn, li. Ah. Ouais, ouais. Kari poison rouz, alor. Rat pa kari poison rouz, la, hein. Mi fé in kari ke mi manz mèm pa. Ke ou manz mèm pa. Ouais, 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 parske ou lé pa tro in manzèr poison, ouais. Ouais, ouais. Ok, aujourd'hui, on a des reflets dans les lumières, hein, je sais pas pourquoi. Hein, on a beaucoup de reflets aujourd'hui, hein. Bon, aujourd'hui, on est éclairé. Voilà. Sa, nou ébloui, hein, sa. Ébloui. Les oignons. Dan le medley, néna in pé pèrsi, tout la parti, mé ouais, ouais. Hein. La, konm in émision, na pa tro lontan, ma gardé, sa mi di Brian. J'ai parlé en français. Je vais faire suer les oignons. Ah bon, tu vas suer les oignons. Voilà. Ensuite, l'ail, gingembre, avec un petit peu de combava dedans, hein. Ouais. De combava écrasé avec, hein. Parce que, que serait un cari poisson rouge sans combava ? Ah bon ? Ils mangent pas kari poisson sans combava quand même, non ? Ils mangent pas, alors. Donc là, c'est un kari poisson rouge avec combava. Voilà tout mon nouveau cuisinier aujourd'hui, un kari poisson rouge au combava. Poisson rouge, combava. Waouh. Sans piment. Sans piment. Bah, je connais que Coco est là, c'est pour ça. Bon. Juste le cuire. Ok. La couleur de la confiture. Pour la confiture de... Ah bon, de la confiture alors. Hein ? C'est bon. Allez. Donn ali sa koulèr. Voilà le secret de Toto, là, hein, c'est l'huile, hein. Faut y mettre un petit peu d'huile, hein. On remet un petit peu, hein, parce qu'il est pas assez jaune, hein. C'est bon. Ah, François lé la. Koman sa va, François ? Mi vien trouv Coco. Si mi di, si ma trouv Coco, mi trouv François. Donk, ou va trouv amoin. Ben, voilà, voilà. Ma gingn in nouvo kuizinié, la. In nouvo manèv. En attendant Jean-Jacques Morel larivé, nou pran in ot kuizinié en attendant, hein. Voilà, Jean-Jacques Morel qui est avec nous aussi, là, qui est dans le fond là-bas, hein. Qui amèn son tablié. Sa bouz, sa bouz. Bonjour, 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 bonjour. Mé la, mi di aou, Ah bon ? Tomat. Salut. La, mi azout tomat. Tomat dedan tout de suite. Voilà, ou la vi, Sivadji devenu kuizinié zordi, hein. Ok, mé la, tout, sé in gran shanjman. Ah, la, voilà, in kari poisson rouge. Hein ? San piman. Normalman, bann zanfan, konm la, sé tirèr o flan numéro 1. Ouais. Mé la, ou na la shans d'avoir inn ki travay. É zis avan sa, nou la ékay poisson. Ah. Ouais. Nou la pran omoin prèsk 1 èr d'tan, rienk pou ékay in ti pé poisson la. Ah. Non, mé i fo tir lé zékay dési. Bah oui, ou pé pa manz avèk zékay, hein. Sé pa posib, hein. Ouais, ouais. La, i fo kouv ali in ti pé. Omoin konmsa, hein, li na la vapèr, i kui in pé lo tomat. Fé kui in pé tomat. Ouais. Mèt la kouvertir dési. La mi kouv. Ouais. Ouais. Konm la, avèk tomat nana isi la, oblizé fé kui lo tomat avan, apré ou fé kari avèk. Tomat lé dir. Tomat sou sèr. Tomat la tèlman sèr, lé tro for, tro séré. Tro séré. Voilà, hein. Donk mintnan, fo atann in ti pé. Ou vèy, hein ? Ou vèy, ou vèy. Ou vèy. Nou la mèt in avoka dan la kuizine. Hein ? Sa rob d'avoka. Non, mé an fèt, banna la fé in jeu de mots tout à l'heure, la di mèt. Parce qu'un avocat, on l'appelle maître. Maître in avoka an kuizine. Alors, ce soir, c'est Jean-Jacques Morel, c'est pas maître l'avocat, c'est maître le cuisinier. C'est un peu, hein, c'est le chef, en tout cas. Ah bon, le chef est un avocat, voilà. Voilà, le chef est un avocat ce soir, hein, juste ce soir, hein. Oui, juste ce soir, hein. Parce que moi, en matière de cuisine, j'ai beaucoup d'humilité par rapport aux grands chefs qui viennent chez Kanal Austral exprimer leurs talents culinaires. Mais Mais, et tous ils sont différents. Ils sont différents, mais le niveau est haut, hein. Ils sont tous différents. Mais non, mais là, tu vas nous faire un sauté de poulet aux légumes dans un petit instant, là. Voilà. Hein ? Et Sivadji, lui, en attendant, il a fait un petit kari poisson rouge à côté, comme ça. Bon, là, c'est la sauce seulement qui est en train de faire, se préparer. Tomate ke lé rouge. Le tomate ke lé rouge, là, hein. Le poisson rouge va arriver dans un petit instant. Bah, il est là déjà, le poisson rouge, là. Hein, on le voit ici. Hein, Sivadji va prendre 1 heure pour le nettoyer. Hein ? Parce que zékay par zékay avèk in pins a épilé. Voilà, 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 lé bon, hein. Bon, ok, hein, tu t'habilles, hein, parce que quand tu rentres dans le tribunal, tu mets ta robe noire, et là, et là, c'est pareil. Là, c'est pareil, mais là, avec un tablier noir, hein. Non. Non, il faut attacher les yeux même. Hein, on s'attache à lui. On s'attache à lui. Voilà. Donc, bon, Bernard est là pour t'assister dans la cuisine. Heureusement. Hein ? Heureusement. Non, on est en équipe. Voilà, voilà, hein. Bernard et Jean-Jacques. Il a préparé un petit peu toutes les préparatifs qu'il faut en cuisine, hein. Et donc là, tu vas nous cuisiner dans un petit instant, là, hein. En attendant, Sivadji va mettre le poisson, hein, parce que là, les tomates, ils sont presque prêts, hein. Waouh. Là, j'ai besoin de conseils, là. Bah oui, là, Toto est là aussi pour donner des conseils, là. Toto, bonbon piman, il est bon. Hein. Alors, bonbon piman, c'est de manger avec la sauce, tout à l'heure. Allez, il est bon, donne-moi un morceau. Voilà. Bon, ce bonbon piman. Hein. Ah, Toto, est-ce que tu penses que c'est bon, bien ? Un bon cuisinier se reconnaît à la façon dont il utilise sa cuillère. Faut aller encore un peu en traitement, hein. Ah, ouais, lé bon. Hein ? Ça va, ça va, non ? Un petit peu plus d'énergie dans la cuillère. Faut tourner, voilà. Voilà, comme ça, comme ça. Voilà. Fais semblant, fais semblant. Krazé. Ouais, fais semblant qu'on connaît. Fais semblant qu'il connaît, oui. On fait comme d'habitude. Fais comme tous les dimanches. Voilà. Mettre le poisson dedans, là. Poisson. Ah ouais, poisson rouge. Joli petit poisson. Une vidéo dedans. Et là, on mélange tout. Faut mélanger, mais on l'a vu dans l'émission il n'y a pas trop longtemps. Faut aller en délicatesse. Oui, poisson, faut aller doucement. Ouais. Il reste entier, non ? Voilà, là, il est encore dur, il y a, donc il n'y a pas de problème, hein. Là, il est encore dur. Donc, tu dois aller là. Fais comme on veut, hein. Voilà, là, on tourne comme on veut. Talèr, on tourne plus, mon père. Talèr, au secours. Alors, vous l'avez vu comment le safran, il colore ali bien. Hein, les épices, ils rentrent bien dans la chair et c'est le jus de poisson là, ça donne le goût à la sauce là. C'est pour ça qu'ils appellent ça un sauce poisson aussi. Ah. Alors, bonbon piman, un petit bonbon piman d'abord. Sa mami Charlotte i fé sa. Voilà. Hein, les bonbons de ma mère. Hein ? Et juste pour commencer la cuisine un petit peu. Il faut prendre des forces avant de commencer la cuisine. Prendre des forces avant de commencer, hein ? Voilà. Bon, voilà, ok, ok. Allez. Vas-y, monsieur. Mettre, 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 mettre de l'huile. Mettre de l'huile. Un petit peu d'huile. Je force un peu le feu. T'inquiète, mets le feu. Ouais, sauf s'il faut le faire un peu fort. Il faut le rapide. Là, on met la main dedans ? Mais pas tout à fait dedans. Ouais. Ça chauffe un petit peu. Ouais. Alors voilà, mi présente d'abord, hein ? Ouais. Donc, tu vas commencer d'abord par le poivron. Ouais. Moi, je parle sous le contrôle du chef. Hein, parce qu'on est deux. Oui. On travaille en équipe ce soir, en duo. D'accord, ok. Et en deuxième, on va mettre la viande, le poulet. Hein, qui a été précuit d'abord par Bernard, hein. Qui a été précuit, qu'on a fait sauter, que Bernard a fait sauter. Ouais. Pi nou va terminé par lé zoignon, avèk ansuit in sos ki é déza fèt. Une petite sauce avec de l'ail à l'intérieur, Bernard. Voilà. De l'ail, du gingembre. L'ail, gingembre et sauce chinoise, un petit peu d'oignon à l'intérieur. Un petit peu chinois, voilà. Voilà. In ? Et un petit peu de coton mignon en dernier, mais ça, c'est à la fin. Ouais, ouais. C'est la finesse. C'est la finesse. Ah, la finesse, alors. Voilà, la finesse. Nou na l'inprésion ke li brul in ti pé, li lé prèsk bon pou alé, in. Bon, in. Voilà, ouais. Oui, c'est mis. Ouais. Bah ouais, pa mèt bokou parske Mèt Morel, li kuizine pa bokou avèk de luil, in. Ouais. Voilà. Pa konplètman. In ? Pa konplètman, in ti pé. Pa konplètman, mé in ti pé. Voilà, in ti pé konmsa. Ouais. Avèk in ti pé d'oignon. In ti pé d'oignon. Voilà. Et on va tourner. On mélange. Tourner un petit peu d'abord, après on rajoute un petit peu de sauce. In ti pé de sos dedan. Voilà, on gard in ti pé apré. La, on remèt lo poulé. Voilà, déza, nou la vi la koulèr, koman, in ? Ouais, ouais, oui, voilà. Koman la koulèr, zoli, in, la koulèr, in. Trè zoli, in. Bon. Parske dan la kuizine, na lo gou, mé nou di touzour lo gou, oté, mé na la koulèr épi lodèr. Bien sûr, bien sûr. In ? É la, nou la vi koman lodèr i lèv. Kan nou voi lo, nou san lodèr la. Ouais, mé nou antan sa kraké. Ouais. Ouais. Ou koné koméla, demoun i voi lodèr par la koulèr. An télé. In ? Non, mé koméla, la télé. La télé koméla, bin, in, lontan, ti voi pa. Voilà. Té i san. In ? Lé bon, in ? Alé, avèk lo kou d'min an plis, in ? É voilà, la, nou razout lo rès dé zoignon dedan. Voilà, nou mèt lo rès dé zoignon. É lo rès de la sos, sé bon. Pa bezoin gouté, normalman, ou koné lé bon, in ? Ouais, sé lo gou. Pa bezoin gouté, ou koné lé bon. An prinsip. Voilà. Lo poivron vèr i donn ali bien sèt koulèr la, in. Ah, lo poivron, ouais, ouais, lé magnifik, in. Magnifik, in. Voilà. In Shinoi noré pa pi fé myé, in. Ébin, ki di aou koman la poin di son shinoi, zistoman ? Ah, mé zistoman, sé akoz de sa, mi di sa. Nou na dé zorizine shinoiz égzaktoman de Saint-Joseph. Ah bon ? Voilà. Ah ouais, OK, alor. Sé pou sa nou na lo kou d'min la pou la kuizine shinoiz konmsa. Voilà. É la, finalité de la shoz, in ti pé de koton mili par desi. In ti pé. Pa tro, lé zoignon, pou la, isi, voilà, in ti pé. Konmsa. Sa, sé pou lo... Sa fé in ti savèr, sa. Voilà, in. Mé in pé, sa, moin, mi yèm pa koton mili. Koman nou va fé ? Mé i fé rien, nou, voilà. Voilà. In, la batiz, pa bonpé. Non, mé la batiz, ali, in ot afèr. Non, lo koton mili, sèrtin i aprési, d'ot i yèm pa lo koton mili. Voilà, voilà. Donk, fo mèt vréman in ti soupson, in. Dakor, OK. Zis pou in savèr. La, sé 70 kanmèm. Hop. Voilà. Sa, sé an tro, sa. I avans, sa. Voilà. In, kuizinié lé parti bat karé, kuizinié lé parti rod in afèr pou romèt dedan. Voilà, la, i fo li tourn in ti pé, li balans ali in ti pé. Lé bon, in ? Ah, lé bon, OK. Ah, la, Bernard i prépar in ti asièt pou gouté, in ? Voilà. Sauté de poulet au poivron. Hein, avec, bien sûr, quelques oignons, une sauce spéciale, ouais, é avèk in ti pé de koton mili, pa tro, parske sèrtin i yèm pa. Pa tro, ouais. Voilà. Et donc voilà le plat bien coloré et en principe bien goûteux, mé nou vèra toutalèr pou le gou. Lé bon. Voilà, on va juste goûter un petit bout. D'accord, alors. Bah, OK. Bon appétit, tout le monde, La Réunion. Voilà, hein. Alé, bon. Bon appétit aux Réunionnais qui nous accompagnent ce soir. D'accord, OK. C'est bon, ça. Et là, c'est à petit feu qu'on laisse aller cuire. Ouais. In, o moin, konmsa, i pran son tan. Voilà. In ? Li lé pa présé. In ? De tout fason, la plupar du tan, la, kan ou fé manzé, plis i pran le tan pou kuir, plis sa va fonn dan la boush. Ah bon ? Dakor, alor. Sé bon. In ? Ouais. François, lé konpliké, in marmay i manz pa poison, i di, ouais, in afèr konmsa, sé in poison, in. Ou koné, in poison, épi koméla, lé konpliké, in marmay i di, ouais, in afèr. Parske mi konpran azot la. Ah, i fo alé rodé, in. Ouais, ouais, ouais. Voilà, Jean-Jacques, à côté. Donk, on i intèronp azot, gout in ti pé de, in, le soté poulé, voir si lé sufizaman salé, sufizaman relevé. Gout, in. Dan le gou, in. Voilà. Le gou lé bon. Bon, François. Gout in ti bout. Voilà. Merci bien. Hein ? C'est pas mal, hein ? Mé apartir, olié de venir isi, i vo mié fé kui manzé pou moin. OK. Alor, Coco, ou lé plis viann ou poison ? Plis poison. Plus poisson. Hein, surtout un poisson rouge comme ça, hein. Oui, oui. Poulet aussi, hein. Parce que le poulet de Jean-Jacques, il est pas mauvais, hein. Je vais goûter, c'est monsieur Morel qui a fait que je goûte, hein. Ah bah oui, ouais, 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 ouais. T'es obligé. Hein, oui, ouais, ouais, ouais. T'as vu comment il est content, hein ? Parce qu'il a cuisiné, hein ? Et en plus, c'était bon, hein ? C'est un travail collectif avec Bernard. Voilà, voilà. Voilà, c'est Jean-Jacques et Bernard. Voilà, exactement. Hein ? Voilà. Bon, allez, je vous laisse vous servir.